Trong nau ni dep ni kơ rĭm čô ƀing ta, Ơi Adai pơtrŭt ta, lĕ anŭn djru ta, tui truh anai, jơnum pơpŭ, truh ni ơi kơ Ơi Adai, ngă tơlơi lan, lĕ mŭt tơlơi, truh, lĕ anŭn tơlơi ngă, ngă tơlơi sĭt biă Ơi Adai, ni dep ni kơ rĭm čô ƀing ta. Ơi Adai yơh kiăng ta pơ anai. Hrơi anai mơ̆n tui truh anai, wơ̆t anai hai hlŏk, mă hai, mơ̆ng pă, tui truh anai mơ̆n. Tap ni anai ta pơkơnang Ơi Adai ta, haleluya. Ăt ni kơ Ơi Adai mơ̆n ta hăng sang jơnum ta ñu čih čih yơh. Mơ̆ng ka jơm ôh, anai tŭ ni lĕ, anai anŭn tŭ Tết, tŭ Sơn, ta ƀu jơm ôh, ta ƀu đeo. Yua mơ̆ng tơlơi ta gir, tơlơi ta pơkŏp pran jua, pơkŏp kăp kăp, răm kơnang. Mơ̆ng anai pơkŏn dih, ta hăp pran jua ta tui ngă truh mơ̆ng anai. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng biă mă, lĕ ăt bơni kơ Ơi Adai tơguan ta hơjĕ anai lĕ. Ta hơjĕ đut anai lĕ, lĕ anŭn ƀing ni gir, ƀing ni triăng. Pơ anai ta hmâo kông kha ơi tui, ruă kăp, ăt gir pơ anai ƀôr ƀôr ta. Lĕ ta hmâo han lĕ dơ̆ng. Mă čun, Hà Nội ƀôdah ñĕt, rao brĕt, lui ruă pơ anai tŭ pơ anai anai. Lĕ anŭn jơnum nang ăp, jơnum dơ̆ng kơnang, jơnum teh ñu, lĕ tŭ tuah, tŭ lŏn, tŭ klâo tâo, tŭ mơta, ƀôr ƀôr ta. Anŭn ta hăng nói ƀôdah anŭn, mă bruă mơ̆ng sang Ơi Adai ta. Anŭn lĕ čŏng ơi tui anŭn, tŭ ta ñu, tŭ han ñu, tŭ tơčô ñu. Ngă bruă anai, kơ krư̆ anŭn tui. Anŭn ră anai ta bơni kơ sang anŏ ơi tui, kơ ơi tui, mă čun. Ơi Adai tơguan ta hăng ƀing tơ yŏng ta. Yua kơ răk lĕ tơ čih tơ anai, anăm mơ̆n tơ đeh. Anŭn yơh ơ ƀing tơ yŏng khăp hơi. Lĕ kơ ƀing gih dŏ kơjăp anăm rŭng răng. Mă bruă kơ Khua, mă bruă kơtang kơ Khua Yang. Yua kơ ƀing gih thâo, abih bang bruă ƀing gih mă kơ Khua Yang ƀu djơ̆ ngă ôh. Bruă ta ngă ƀu ngă ôh anăm mơ̆n tơ đeh. Ta thâo gŏp, ta gŏp tăng hloh dơ̆ng, ta thâo pơyơr, ta pơyơr tăng hloh dơ̆ng. Lĕ ta thâo mă bruă Ơi Adai, mă bruă lu hloh dơ̆ng. Ơi Adai ƀuăn kơ ta, bruă ta ngă anŭn ƀu djơ̆ ta. Ơi Adai či tŭ lĕ tơlơi mơyun. Ră anai tơlơi thực tế, tui yơh mă čun ñu ruă, mă ruă lĕ, mă bruă Ơi Adai mơ̆ng hrơi kơ jing truh pơ anai. Lu biă mă, ƀu hmâo lu. Lĕ anŭn pơdai ñu lu mơ̆n. Sa wă ñăm ƀơ̆ng ƀơ̆ng kơƀah. Sang anŏ ñu klă ƀlư. Ơi Adai, ră anai ruă ăt ƀuh ñu. Anŭn yơh ră anai ta anăm đing ôh kơ Ơi Adai ta. Yua kơ ră Mathiơ črăn 11 lĕ năm. Ăt klă yơh kơ ƀing ƀu đing kơ Ơi Adai. Yơh mơ̆ kâo mă bruă kơtang mă ruă kơ kâo, tơl mă čun truh kơ tơlơi brĕč. Ƀu hmâo ƀuah Ơi Adai. Ƀu hmâo lĕ kâo mă bruă triăng ƀu mă kâo anai, triăng jơnum mă kâo anai, triăng kơkuh pơpŭ, ruă kơ kâo. Mă ruă, ruă, ƀu hmâo. Ƀu hmâo ƀuah. Ta anăm ƀuah ôh, ta anăm đing ôh, ta anăm kơ mă bruă Ơi Adai hiư̆m kơ lĕ, iâu laĭ Ơi Adai ƀu hmư̆. Kơ iâu laĭ kơ arăng suaih, đưm dih Yêsu laĭ kơ pô ding kơna ñu, Yôhan pô ngă baptem. Mơnuih bum dưi đač, mơnuih rơwen dưi rơbat, laih dơ̆ng mơnuih djơ̆ khŏng dưi hlao. Ơi Adai mơyang, abih bang tơlơi truh kơ ta hiam soh nao. Djai ta ƀăn, hiam. Duăm ruă truh hiam. Tơlơi truh kơ ta, tơlơi Ơi Adai brơi kơ ta lĕ hiam. Ƀu djơ̆ kiăng hmâo prăk ôh, hiam hmâo. Ƀu djơ̆ kiăng ngă khua, ngă tâo, hiam. Abih bang tơlơi truh kơ ta, arăng laĭ cái sự nghiệp một, cái sự nghiệp đến, tơlơi truh kơ ta, tơlơi sa ra. Anăm đing ôh. Mơ̆ng anai kơ tơlơi ta lĕ ngă bruă, pioh lu, tơl lu. Lĕ đing kơ Ơi Adai ƀu tui ôh. Mă ăt klă yơh, ƀing ƀu đing. Ơi Adai yap ñu ăt klă kơ ƀing ƀu. Ta phrâo mŭt tong lan ngă tơ anai. Đing. Tơl anŭn ƀu hiam ôh. Ta ruai kơ tơlơi ơn, tơlơi phước, tơlơi mơyang Ơi Adai djru. Anŭn bơni Ơi Adai, bơni kơ ƀing ta tơ anŭn. Laih kâo bơni kơ ơi Plah Dong Han, wơ̆t anai ta, tơm tŭ tơr gao laih, tŭ tơr gao tuah, laih tui tơlơi ñu ngă tong lan, kâo bơni kơ Ơi Adai prŏng. Bơni kơ ƀing mơyang, bơni phrâo, arăng laĭ nao, arăng laĭ nao. Xin chào đêm. Kâo đe mŭt tơm ta đôč, kâo ngă tong lan, kâo ră ruai, laih anŭn kâo laĭ tơ anai, ñu hmư̆ mơ̆ng pơklŏn Ơi Adai brơi. Kâo kiăng tơ anŭn mơ̆n ƀăn hiăp nguyên văn. Anai lĕ tổng kết cuối năm. Đợt xưa anai yơh, mô tô, ta tổng kết lĕ thành tích, thành quả, Ơi Adai čiu ta. Ta nêu ñu kơ tơlơi hiam Ơi Adai čiu. Ơi Adai brơi hiam dơ̆ng. Ta nêu kơ tơlơi sat kiăng kơ Ơi Adai pha hĭ, pha hĭ, đuaĭ lui. Pi pia, ta či tŭ mă tơlơi. Kơ anŭn anăm mơ̆n, mơ̆ng kơ khuyên ƀing ta, kơ anŭn mơ̆n. Gơ̆p tăng hăp dơ̆ng. Jing nŏk dơ̆ng. Tơl ƀing mơ̆ng jơlŭ tơl ngă sang jơnum lĕ ngă khô dơ̆ng. Ngă sang tơnap sơi dơ̆ng. Ngă sang tŏk dơ̆ng. Dơ̆ng hă. Nhưng mà anăm lui tơlơi gơ̆p pơ anai ôh, ơi wa. Gơ̆p ngă ngă mơ̆n, gơ̆p gơ̆p. Anŭn bơni tơ, bơni tơ ƀing ta tơ anŭn. Ta kơ ƀing ta ơi lah. Kơ yua lĕ mơ̆n kơ sang jơnum anai. Sang jơnum anai lĕ tơlơi Ơi Adai brơi lĕ anai tơlơi phục hưng, tơlơi pơrâo ƀing čơđai mơ̆n. Yua hiư̆m čiu či. Ih rai lăng lĕ ơi. Rai lăng lĕ ƀu či. Rĭm hrơi hmâo tơlơi dŏ ƀing Ơi Adai. Rĭm hrơi hmâo tơlơi hrăm tơlơi čeh. Rĭm hmâo, rĭm hrơi suang kiăng tŭ ăt kơ Ơi. Bă anai anai liên tục, liên tục. Ta Hà Nội nổi bật nhất kơ mơ̆ng jam lan anai. Ƀing čiu či ta yua lĕ lu hloh, kiăng tăng hloh. Arăng lĕ hmâo anai kơ ñu mă đĭ. Ta lĕ tơlơi yua, yua ƀu ƀiă. Tơlơi yua mă mơ̆ng khŏm mă. Tơlơi yua mă mơ̆ng khŏm. Học trò là thế giới tương lai. Anŭn lĕ ƀing ta brơi, kiăng kơ ñu gơ̆p tăng hloh dơ̆ng. Lĕ anŭn ta yua lĕ mơ̆ng ƀing kông tha jing nao yơh. Đa čô ta kai, đa čô ta ngăn, đa tuang, đa ruă. Prŏng mơ̆n ƀing truyền đạo lĕ pơ anai kơ hăng. Ơi wa pơ anai luă tăng mơ̆n, ơi lô luă tăng mơ̆n, čang pơrin hai. Lĕ dơ̆ng anŭn ta ƀing Ơi Adai mơ̆n kơ hăng mơ̆ng tơlơi sơkŭp gơ̆p, mơ̆ng tơlơi thâo lip bit, kiăng pơrin hai dih, kiăng kơ lĕ thuyết phục, thuyết phục lu mơnuih đaŏ, lui lĕ, tu lĕ, lĕ jĕ kơ Ơi Adai dơ̆ng. Anŭn ta ƀing Ơi Adai. Mục đích ta lĕ, kiăng kơ pi pia mơnuih, kiăng ƀu trao nao. Mă mơ̆ng tơlơi ta thâo kŭm pô, mă mơ̆ng tơlơi ta thâo ră ruai. Tơ arăng hluh tơlơi Ơi Adai. Tơ arăng thâo tơlơi Ơi Adai. Tơ arăng đaŏ. Tơ arăng hưn. Ơi Adai či chúc phước, Ơi Adai či brơi tơlơi hiam kơ ƀing ta yơh. Brơi tơlơi hiam kơ ƀing mơnuih đaŏ Ơi Adai.